ꓙꓳ ꓑꓸ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓒꓴ ꓡꓯꓼ ꓙꓱˍ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓠꓹ ꓐ ꓠꓬꓲꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓤ ꓜꓲꓼ ꓠꓹ ꓟ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓦ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓥꓪꓽ ꓕꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓕꓽ ꓕꓲ ꓕꓽ ꓡꓯꓼ ꓙꓱˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓟ ꓕꓯꓼ ꓢꓳ ꓗꓪ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓙꓱˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓐꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓲꓸ ꓔ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓐꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓦꓰꓼ ꓓꓴ ꓗꓷ ꓡ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓴ ꓒꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓡꓯꓼ ꓑꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓫꓱ ꓙˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓒꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓣꓳ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓛꓴꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓗꓸ ꓧꓪ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓶꓽ ꓶꓻ ꓔꓲꓸ ꓧꓳ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓗꓴꓸ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓔꓴ ꓢꓴ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓑꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓓꓯ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓫꓱ ꓙˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓗꓴꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓸ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓔꓳ ꓫꓸ ꓒꓯꓼ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓡꓳ꓿ ꓠꓸ ꓐ ꓠꓬꓲꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓟ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓬꓰ ꓖꓶˍ ꓟ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓞꓷꓹ ꓖꓶˍ ꓟ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓦꓰꓼ ꓖꓶˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽˍ ꓟ ꓗꓪ ꓦꓰꓼ ꓓꓴ ꓗꓷ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓔꓳ ꓫꓸ ꓒꓯꓼ ꓥꓳ ꓠꓲ ꓧꓶꓽ ꓛꓲ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓓꓵꓽ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓕꓯ ꓤ ꓔꓯ ꓪˍ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓒꓴ ꓫꓵ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓶꓹ ꓡꓳ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓕꓲ ꓕꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓓꓴꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓫꓬꓻ ꓔ ꓟ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓒ-ꓣꓱ-ꓢꓷ ꓐꓴ ꓢ-ꓓꓴ-ꓘꓰ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓒꓳꓹ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓟꓸ ꓖꓶ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓴꓷꓼ ꓙꓲˍ ꓟ ꓙ ꓗꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓟꓸ ꓖꓶ꓿ ꓟꓽ ꓘꓶꓸ ꓖꓶ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓖꓶ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓝꓸ ꓟ ꓛꓬꓼ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓙꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓩꓴ ꓞꓲꓼ ꓤ ꓡꓯꓹ ꓤ ꓐꓰ ꓡꓱꓽ ꓜꓴ ꓐꓲꓽ ꓡꓱꓽ ꓜꓴ ꓐꓲꓽ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓕꓯꓽ ꓢꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓯ ꓞꓲꓼ ꓟꓬ ꓔ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓐꓲꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓛꓵꓽ ꓪꓳꓽ ꓔꓳ ꓠꓲꓹ ꓒꓳꓹ ꓠꓲꓹ ꓙꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓔꓯꓺ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓒ-ꓣꓱ-ꓢꓷ ꓐꓴ ꓢ-ꓓꓴ-ꓘꓰ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓛꓲꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ꓾ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓟꓳ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓠꓽ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓦꓰꓼ ꓔꓴ ꓑꓴꓸ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓔꓳˍ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓓꓴꓽ ꓫꓬ ꓔ ꓠꓲ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓸ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓙꓴꓻ ꓠꓲ ꓧꓶꓽ ꓛꓲꓽ ꓠꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓠꓲ ꓳ' ꓟꓶꓽ ꓓꓶꓽ ꓠꓲ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓯ ꓞꓲꓹ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓙꓰ ꓓꓴ ꓗꓷ ꓬꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓕꓯꓹ ꓤ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓑ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓟ ꓕ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓝꓲ ꓐꓰ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓑ ꓙꓽˍ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓦ ꓗꓪ ꓜꓽ ꓞꓲꓼ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓧꓪꓸ ꓛꓲꓽ ꓐ ꓡ ꓝꓲ꓾ ꓢꓲ ꓣꓴ ꓐ ꓡ ꓝꓲ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓣꓴ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓣꓴ ꓔꓴ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓡꓯꓼ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓳ' ꓥꓪ ꓠꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓐꓴˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓓꓴꓽ ꓫꓬ ꓔ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓳ' ꓥꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓦꓰꓼ ꓔꓴˍ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓪ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓕꓽ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓔ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓫ ꓔꓱꓸ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓐꓯꓹ ꓖꓶˍ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓐꓶꓸ ꓪ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓢꓯꓼ ꓕꓱˍ ꓥꓳ꓿ ꓦ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓶꓻ ꓡꓯꓼ ꓬꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓦꓰꓼ ꓔꓴ ꓠꓲ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓗꓪ ꓖꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓗꓷ ꓬꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓔꓳ ꓔꓴ ꓠꓲ ꓥꓴ ꓠꓲ ꓳ' ꓟꓶꓽ ꓓꓶꓽ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓣꓴ ꓐꓯ꓾ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓗꓪ ꓖꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓣꓴ ꓐꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓣꓴ ꓝꓲ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓙꓽ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓦ ꓗꓪ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓐ ꓡ ꓝꓲ꓾ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓧꓪ ꓐ ꓡ ꓝꓲ꓾ ꓬꓲ ꓐꓶꓸ ꓧꓪ ꓐ ꓡ ꓝꓲ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓡꓳ꓿